Eṃṃan ke jeḷā etaṃ, kwaḷọk kajjieṃ? Ṃool. Ṃokta jān an ij kwaḷọk eta kab kajjieō, kōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃokta tok jibboñin rainin im kile koṃro jān e. Eta in Rijo, last name eo aō ej Ḷat. Juon ḷaddik in Jebat, Wōja, ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap im Epoon. Im ña ij jerbal ippān mayor eo āinwōt juon executive ilo tōre in. Ṃool. Ṃool executive. Eṃṃan ke kōmeḷeḷeik kōj jidik kōn etan, ekwe men eo rej ba eṃṃak? Koṃṃool. Naaj itok ñan kōmeḷeḷeik jidik bwebwenato in eṃṃak. Iññā, etan jikin dān e an kar rūtto ro rej ba eṃṃak. Im ilo kar tōre ko etto im etto, ekōn lōñ eṃṃak ilo ñe ba Wōja in. Rūtto ro ilo tōre ko rekōn kōṃṃan ṃōñā, daak jāni, im ijo rej mour jāni kein. Koṃṃool. Eṃṃan, koṃṃool. Kōmeḷeḷeik bar etan. Kōmeḷeḷeik jidik kōn eṃṃak eo. Eo etan, eo to in ami kar kōjerbali, ñe etan eo ak bōjrak, āne in ekar bōjrak. Koṃṃool, ij bar kautiej iotem. Iññā, elukkuun to an men kein, eṃṃak kein jerbal ippān kar rūtto ro etto. Ij jab jeḷā ear jeṃḷọk ñāāt, ak ij jeḷā wōt ke rej kōjerbal wōt ñan raan kein. Ilo tutu, ak ñe kōṃṃan ṃōñā im daak, ekwe ebōjrak aer kōṃṃani. Kilen aer kōn kōṃṃani rej bōktok aded kaṇe me kapwōr im mejānwōd im kōb kaki, bwe en maroñ waḷọk rọñ e ñan kōṃṃan dān ñan lowaan. Im ej ḷak etteiñ, ñe ewaḷọk dān e, im jān dān e armej ej daak im ṃōñā, kōṃṃan ṃōñā kaki, meñe epedkat, ak rej mour jāne ñan raan kein. Ṃool. Ej erreo wōt, e? Ej erreo wōt. Koṃṃool. Iiō etan, juon iiō etan, wōjke ej jab lo eo, pānni. Raar etan jeke, etan men me rej etan jeke bwe ren maroñ in itok tok ñan juon container. Iññā koṃṃool, iññā ejiṃwe, men e me, ekwe ej waḷọk raan kein. Ej waḷọk raan kein. Ilo an talem kōn jabwe dān ilo eṃṃak. Rej jeke dāpin ni kaṇe, im ej letok taañ ak juon maañ, im kor kāān ni e, bwe en ḷak wōt e, ebūtbūt laḷtak, im tọọrḷọk ñan lowaan nien dān ko me kiiō raan kein. Bar ke bar kilen etan. Ñe koṃij jab kōjerbal eṃṃak ke, elōñ ke wāween an kar ri-jeṃaan ro kar collect nimeer aebōj, ren daak im ren kōmat im, ijellọkun eṃṃak ko? Iññā kwō bar eṃṃool. Ñan kōmeḷeḷeik kar rūtto ro jeṃaan etto im etto, ñe rekōn ḷak jab kōjerbal eṃṃak, ewōr jet aebōj laḷ bwebwenato ko me ilo jukjuk, ñe ba jukjuk in pād kein ak ijekaṇe jet. Rekōn mour jāni, āinwōt ekar bwebwenato kar ilo raan ko ḷọk ñan kōjeañ ke rekōn daak ilo aebōj eṇ, bwebwenato ṇe an Leñiōktok ilo Lokor wāto. Im iien kein ejjeḷọk kōḷan im aebōj. Ak rekōn kōṃṃan kor kaṇe me im itōk dān jāni. Rej ba bōkā, etan men eṇ in bōkā. Ekwe ijoko rekōn bar bōk nimeer dān im kōṃṃan ṃōñā jāni kaṇe. Kar aebōj laḷ eo ilo bwebwenato ṇe an eṇ. Jukjuk in pād in. Koṃṃool. Kiiō ñe baj aebōj laḷ kein, eṇ men ami etan. Ewi wāween ami jeḷā eo erreo aebōj laḷ kein? Ewi wāween an kar ri-jeṃaan ro jeḷā pukot aebōj laḷ kein? Koṃṃool, juon in kajjitōk eṃṃan im ij jab lukkuun meḷeḷe ilo tōre in. Ak āinwōt aō ba ke kōn bwebwenato. Bwebwenato rej ba ke elukkuun aebōjbōj. Im ijo rej mour jān eṇ ilo kar aebōj eṇ me, aebōj in bwebwenato eṇ an lein.